Комиын бура котыртӧма лӧп-ёг торйӧдӧм серти удж, но медым чинтыны полигонъяслысь лыдсӧ, колӧ кыпӧдны выль объектъяс, мый лӧсяласны ӧнія корӧмъяслы. Федеральнӧй шӧрин дась та серти отсавны Комилы. Та йылысь висьталіс Россияса экологическӧй операторӧн веськӧдлысь. Неважӧн сійӧ воліс республикаӧ да видзӧдліс, кыдзи миян регионын та серти котыртӧма уджсӧ. Кыв сета Анастасия Тюрниналы. Ресурсъясӧн вӧдитчӧм бурмӧдӧм — Россияын ӧнія тренд. Государственнӧй политика, бизнес да общество тшупӧдын. Гӧгӧртас этшаджык тшыкӧдны, климаткӧд йитчӧм мытшӧдъяс разьны, шыбласъяс бергӧдлыны. Тайӧ зэв паськыд глобальнӧй мог. Вӧр-ва озырлунъяс федеральнӧй министерстволӧн юӧр серти быд во Россияын артмӧ 60 миллион тонна лӧп-ёг. Та дырйи бергӧдлӧм вылӧ, шуам, 23-ӧд воын мӧдӧдісны куш 10 прӧчентсӧ. И на пиысь сӧмын 10 прӧчентыс пластик. А став колясъяссӧ тэчӧны полигонъясӧ. А ӧд сійӧ вермас эськӧ вайны уна миллион нажӧтка. Кужӧмӧн кӧ вӧдитчыны да сетны налы мӧд олӧм. Лӧсьӧдны бизнес сыысь, мый миян кок улын. Та серти уджтассӧ босьтчисны вӧчны 10 во сайын. Талун тайӧ овмӧсыс Россияын лӧп-ёг юклӧм серти медбуръяс лыдын. Пластик чукӧртӧны республика пасьтала. Раздельным сбором отходов мы начали заниматься в 2014 году. Торйӧдны лӧп-ёг ми босьтчим 2014-ӧд воын. Позьӧ шуны, буретш ми лӧсьӧдім тайӧ тэчассӧ республикаын. Талун Россияын ми та серти водзмӧстчысьяс лыдын. Дерт, котыртны уджсӧ эз вӧв кокньыд. Эмбурыс вывті дона. Но некымын воын ми лӧсьӧдім лӧп чукӧртан, торйӧдлан дзонь система. И ӧні шыбласъяслы сетам мӧд олӧм. Тайӧ тротуарнӧй плитка, град йӧр потшӧсъяс, люк вевтъяс. Заказъяс воӧны республика пасьталаысь. Посньӧдлӧм пластик, стеклӧ да лыаысь полимернӧй вӧчасторъяс зумыдлун серти ёнджыкӧсь мукӧд материал дорысь. Буретш сэтшӧм, мый лӧсялӧ войвыв климатлы. Хорошего качества материал пластиковый. Пленка, флаконы, крышки, канистры. То есть он очень прочный материал, и в природе он очень долго не разлагается. А тайӧ паськӧм, юрлӧс, эшкын пытшкӧсъяс. И весиг медицинскӧй маска, вӧвлӧм пластик. «Комитекс» компания Россияын став промышленнӧй юкӧнлы медся гырысь поставщик. Полимернӧй вторсырьёӧн вӧдитчӧны и паськӧм вуригӧн, и медицинскӧй товаръяс вӧчигӧн. И тайӧ сӧмын ичӧтик юкӧн, мыйысь пластиклы вермасны сетны выль олӧм. Мы практически первые в России начали переработку вторичного пластика. Ми медводдзаяс лыдын Россияын босьтім переработайтны пластик. Быд во 30 сюрс тонна. Пластикысь ми сэсся вӧчам материал, мыйӧн вӧдитчӧны олӧмлӧн уна сикас тэчасын. Шыбласъяс чинтӧм, сійӧс переработайтан инфраструктура сӧвмӧдӧм. И медшӧрыс — шыбласъяссӧ уджӧдӧм. Комиын овмӧсъяс лӧсьӧдӧны производстволысь кытшола цикл да тӧждысьӧны экология вӧсна. Странаын пуктӧма мог 2030-ӧд во кежлӧ лӧп-ёгсӧ сортируйтны 100 прӧчентӧдз. А полигон вылӧ гуалӧмсӧ чинтыны кык пӧв. Мы непростой в этом отношении регион, в части того, что очень сложно формировать мнение у людей. Мы сегодня покажем вам несколько площадок. На самом деле каждая площадка — это сразу отторжение людей: нет, ни в коем случае не надо. Но при этом на вопрос: «А что делать-то с отходами?», ответа у людей, естественно, нет. И мы говорим: «Ну хорошо, мы не будем делать цивилизованный полигон, сортировку, утилизацию». Но мы продолжаем просто копить это все богатство, да, в кавычках, которое там отравляет и воздух, и воду, потому что все равно вся эта история потом с ручьями, с талыми водами все равно попадает и в реки, и в озера, и так дальше. Весь тот негатив, который мы имеем из-за старых объектов, да, и, к сожалению, то мнение, о котором вы сейчас говорили у населения, оно сформировано даже не полигонами, а свалками, которые остались еще с советских времен. Да. Они, скажем так, не регламентно в настоящий момент эксплуатируются. Соответственно, появляются не только запахи, но, как было справедливо вами отмечено, и много негатива, связанного с отложениями, которые мы пускаем в природу. Это и фильтраты, которые содержат в себе максимум всего, что мы относим к угрожающим жизни и здоровью человека. Вит во сайын вӧр-ва видзан прокуратура вайӧдліс лыдпасъяс. Комиын кӧкъямыс полигон пыртӧма коймӧд пай вылӧ. А юркарса Дырнӧс пӧшти тырӧма ставнас. Но век на уджалӧ. Шыбласъяс топӧдӧны, но оз юклыны. 26 году. 26-ӧд воын кыпӧдасны колана объект, мый лӧсялас корӧмъяслы. Сэтчӧдз, гашкӧ, позяс киӧн бергӧдлыны шыбласъяссӧ. Сортируйтӧм могысь полигонлӧн абу лицензияыс, сы вылӧ эмӧсь чорыд корӧмъяс. Есть определённые параметры и к земельному участку, и к тем. Корӧмыс татшӧм шӧрин дорӧ вывті уна, колӧ босьтны торъя лицензия. Кутам лача, татшӧм объект регыд лӧсьӧдасны Сыктывкарын, и юркарын тшӧтш кутасны торйӧдлыны лӧп-ёг. Ӧні объектъяс стрӧитӧм — тайӧ дзик ӧти петан туй, медым мынтӧдчыны лӧп-ёгысь. Федеральнӧй чина морт эскӧдіс: Комиын кӧсйӧны кыпӧдны ӧкмыс объект. Куим на пиысь сідз шусяна бӧжъяс сортируйтан, бырӧдан да гуалан овмӧсъяс. Тайӧ радиоактивнӧй, токсичнӧй шыбласъяс. Татшӧм комплексъяс лоасны Сыктывкар, Ухта да Воркутаын. Нӧшта инвестиция планын — лӧп-ёг чукӧртан квайт станция. Тайӧ проектъяслы федеральнӧй шӧрин дась отсавны. Анастасия Тюрнина, Татьяна Супряткина, «Юрган» телеканал.